taala anhu. Ibáye Hozorot Abdulláre, ore fuaindor fuañra tika ladde ore, ibá zotte razar fua, Abdullá, Hozorot Umoror fua, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu, amirul muminin, fura duniyar musolmanor raza. Toi ítaró fua zotte, fua ibá maincór fuaindor ekka sóge no dede. Uijja uijja gorí hotá hoó. Hozorot Hasan rodiyallahu taala anhu Hozorot Abdulláre hoódde, "Abdullá, tui uçá bor dhoóñr maincór fua né ki? Ibá dhoóñr maincór fua no? Tui beci dhoóñr maincór fua né ki?" Te Abdullá hoódde, "Añí dhoóñr maincór fua no ki? Añí amirul muminor fua, amirul muminor fua." Tui uçá hondor maincór fua óiye de, tui añár nanar gulamor fua. Keén hoiye? Tui añár nanar gulamor fua. Te Hozorot Umorore gulam dhaikké de no né? Te Abdulla gulamor fua no né? Dhoóñr maincór fuaindor yat tuáñra dhoóñr gail diya foribo né? Keén hoibar lage? Hozorot Abdulla, ó Allah, bole no fare Hasan loi. Ek duror maze bek gorí hañdiyóre gorot giyé. Zaiyóre hoódde, "Maare, ó ma, añár bisar yián gorá foribo. Zodi bisar yián no dóile, añí eddúror maze biccí mori zaiyum goi de." Hoódde, "Ó fut, keén óiye de?" "Añáre Alir fua Hasane Big Bazaror maze gulamor fua dhaháiye de añáre. Añí bóli ki gulamor fua?" Ó Allah, gulamor fua. Aiccé Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu. Maye hotá yián boyan goijjé. Hoódde fua beci ocánti óiye, ehón fuaré bóli ki Alir fua Hasane gulamor fua dhaikké bóli ki? Ó Allah, gura gótona fusár goijjé. Fusár gorí baade Hozorot Umor rodiyallahu taala anhur sókottu faní zar goi, faní zar goi. Fuaré hoódde, "Ó fut, tui sinta no goris, yián cukkurbare óibo bisar." Ortó bóde bóle, cukkurbare, jumat óibo de, beggúnor mone. Ebar cukkurbar óiye, asami foriyadi házir goijjé. Foriyadi óiye de Hozorot Umoror fua, asami óiye de Allar nobir nati Hozorot Hasan rodiyallahu taala anhu. Abdullattú fusár gorer, "Abdullah, tuñí Hasanolla kiyór bisar diyó de?" "Abbazan, ya Amirul Muminin, añáre Big Bazarot edún fuaindor saikka honó cóta cót gobát aibó, añí hoiddé hotá yián. Añáre gulamor fua dhaháiye de." Ó fut, hondilla gorí dhaháiye gulamor fua? Añí bóle, ítar nanar gulamor fua. Hotá ó fut eddúr né hoódde? Hasanor hotá agar aiyé. Ó Hasan. Abdullaye hoódde hotá iín Hasane Hozorot Hasan rodiyallahu taala anhu tíyaiyóre hoódde, "Amirul Muminin, hoódde añí Abdullaye zette barai gorí gorí fuaindor hañsé hotá en uijja uijja gorí hoó, añí adobolla bóli hotá yián hoiyí de yián hañsá." Yar agottú Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu ki hoiyé? E Hasan ya, Abdullaye hoóde hotá yián Hasane misá. Añí e cúddo sóge dekí diya Allar nobi zeéñtte mimboror mazé uçítou, tuáñra Hasan ar de Husain duní zon nizor nanar dain hañdót ezzon, ban hañdót ezzon, aiyóre lothki dóitta de thaimot, ó Hasan, Allar nobir pak zubane tor dunú uçar mazottún suma diyé de añí dekkí. Ze nobir zuban, ze zuban mazé uçar mazé baijjé, uth e dunúwar mazottún misá hotá bair no faribó. Misá hotá bair no faribó. Ónor Hasan tu hoiyé de, ó fut. Hozorot Hasane hoóde, Amirul Muminin, añí adobolla hoiyí de hotá yián Hasan. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu formadde, tóile Hasan, tui ze hotágan Abdullare hoiyós, hotágan ekkán hagosot lekí de. Yián ekká fut añáre hagosot lekí de. Hozorot Hasan rodiyallahu taala anhu Hozorot Umaror fua Abdulláre hoiyé de hotá yián hagosor mazé lekí diyé. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur duní sógor faní zargói, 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 zargói. Zar futaindóre wosiyot gorédde, ó futain, duniyaittú añí entekal ói gilé goi, añár kofonor bútore hagos sán golai diyó. Hóboror bútore Munkor Nakir sual goríle, sualor mazé zodi añí fel di goi de óile, Rosulor cúddor nati Hozorote Hasane ki hoiyé, e hotágan añí ekkáre dahái faribá. Kiyamotor moidanor mazé Allah Robbul Alaminor dorbaror mazé hísab kitab loibo de thaimot, añí Umaror guná zodi bec ói zagói, naformani bec ói zagói, ar zodi Allah Robbul Alamin jahannamor faisala goré, e thaimor mazé añí e hagos sán Allah Robbul Alaminore dahái faribá. Ó Allah, añí zodi naforman óiliyo, gunágar óiliyo, tor Habibor cúddor nati Hozorote Hasane añáre ki buli hoór sóiya? Tor Habibor Hozorote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor gulam de yiánor sakkí diyé de yián. Rosulor gulam de yiánor sakkí diyé de. Hozorot Hasan rodiyallahu taala anhuye e hagos yián óde añár kofonor bútore diyó, añí ekká yián dahái faribá Allar azabot. Ó bazi ol, etó boro Amirul Muminin ói baade, etó boro musolmanor zimmadar ói baade, aijja tará Allar dorbaror mazé zonore hísab kitabore keéngori doraiyé, Allare keéngori doraiyé. Añárattún ekkána, ó bazi ol, Allare ekkána dorano foribó né? Toi Allar dora mani ki? Allar naformani cúri don. Allah Robbul Alamin goittó hoiyé de amol inore cúllu ana gorí ada goron. Allah Robbul Alamin añára beggúnore dilor bútore Allar dorgan rakí, Allar hukum nobir torika fura goríbolla Allah beggúnore toufik nosib goró. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ze bái ókkol aijja Garazi así, onora toratori mojlisor mazé aiyóre zaga loi zongói, inshaAllah, uzur házir ói giyói. Toi